Isa gospel group ching labo, ju inü Mother's Day nimung ching Assam ching isa program ching yukzüa la. Jumonü isa limbe Mr. Yodo, so isa pur Yingamung, Mr. Tungdi, isa sam Assam ching so de. Jumonü alalanü tamnüm ching lümkhi jang, isa lomi tsübusunü, so isa mi akhamkhi tsübusunü, thumur yulung tsübusunü thumubo so de. Ju alala harikhi arübah le, alalanü support thsüjang. Mokse. Tata ami alala sir tamdün, hiki kina jabwa ra jitang. Prabhu moitor charan. Prabhu moitor charan.